Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm lu năr, lu bơ̆n mơn nhen thoi oei tơ tŏk bŏk kial hơbŭt. Noh rŏ lăng, lăm khei năr chang gô minh nơ̆r krao khan đei tơl tơwih, dôm kơ pơmat tat lăm tơdrong jang, dah hiơ̆k pơngơ̆t kơ tơdrong arih tơ anăp. Tôm tơdrong lăng nhen thoi ưh pă 'lơ̆ng, na lu bơ̆n đei pơma khan Kră Yang hăm 'bôh dôm lu tơdrong bơ̆n oei đei noh ưh? Trŏ bơih, Kră Yang oei 'bôh păng hlôh băt dôm lu tơdrong oei blah lu bơ̆n. Mă lei, Kră Yang oei wă bơtho tơdrong kiơ kơplah Sư oei thĕng hrĕh? Năr 'nâu, năr mă 19 khei 4, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Laura Hall, kơ̆l 'bai Đon lui kơplah kial hơbŭt. Inh mơ̆t tơ lăm gre, na tang tơnang 'măng, đei tơdrong tơchĕng kơnê̆, tơplih kơ mơn chơt hiôk ăn kơ 'bar 'nu 'nao sơkơ̆t lăm hnam akŭm, lăm jơhngơ̆m inh đei klai gar. Inh kư̆m hơpơi wă kơ đei buăl lăm chăl arih inh. Minh 'nu bơngai hăm inh yak năm hơdai hăm chăl arih, păng ăn kơ inh đei mơn kơ tơdrong tơgŭm tŭk tơiung dih băl. 7 sơnăm arih minh hơdrô̆, inh tơchĕng bơngai noh tam mă đei tơ dêh char 'nâu. Inh mơn kơ inh nhen thoi lu bơngai pơhrăm păng Yang Yêsu kơplah tơ kơpal thŏng nan đei kial hơbŭt tih noh sơ̆. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Luka chăl 8, trong 22 truh trong 25 thoi âu: Minh năr ei, Yêsu păng lu bơngai pơhrăm păng Sư tŏk thŏng nan, na Yêsu khan kơ lu sư: Bĕ bơ̆n tŏk pah to đak tơsĭ. Na lu sư năm hloi. Kơplah lu sư oei yak kơpal đak tơsĭ, Yêsu tep. Na đei kial hơbŭt tih, păng đei đak poh yă tih tơprah mơ̆t lăm thŏng nan. Đak wă jê̆ 'bĕnh, na thŏng nan wă jê̆ krăm. Lu bơngai pơhrăm păng Yêsu năm râu Yêsu khan hloi: Ơ 'Bok Thây, bơ̆n wă lôch kơ đak lơ̆p bơih. Na Yêsu hơloh iung khă hloi kial hăm đak poh yă. Na kial thĕng hloi păng đak poh yă kư̆m pă adrŏ adrĕnh. Thoi noh bơih na Yêsu khan kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Lơ liơ iĕm tam băt gơnang kơ Inh? Lu bơngai pơhrăm păng Sư lăng hlĭch kơ đon. Jơhngơ̆m lu sư hli dêh, na lu sư apinh băl khan: Bu âu kih, kial hơbŭt đak tơsĭ poh yă tih dang noh mă kư̆m chu yom kơ sư? Kơplah đei kial hơbŭt đak poh yă tih, tơprah mơ̆t tơ lăm thŏng nan, na thŏng nan wă jê̆ krăm tŏk bŏk đak tơsĭ, Yang Yêsu oei tep. Gah lu bơngai pơhrăm păng Sư, lu sư khan: Rŏ lăng, Yang Yêsu ưh kơ băt kơ kial hơbŭt. Na inh kư̆m đei nơ̆r jet kơdih lei Kră Yang hăm oei tep tơpă tŏk bŏk kial hơbŭt lăm chăl arih inh ưh? Dôm kơ khei năr chang gô, inh đei jet kơdih wă kơ đei yak năm lăm minh năr, minh khei, dah truh tơ minh sơnăm truh tơ bơngai lăm hơpơi wă đei 'bôh tơpă. Inh băt kơ Kră Yang đei tơdrong mơsêh tơplih tôm tơdrong, yua kơ Sư jơ̆ 'Bok Kei-Dei. Mă lei, yua kơ kiơ Sư oei thĕng hrĕh, yua kơ kiơ Sư ưh kơ pơm minh tơdrong kiơ noh? Kơplah lăm tơdrong tơpă noh, inh pơjao đĭ tơdrong sơngon kơ Kră Yang. Kră Yang ơi, Ih ưh kơ đei hiơ̆k pơngơ̆t kiơ hă? Na kơplah noh hloi inh đei mơn kơ tơ'blŏk đơ̆ng Kră Yang. Sư tơ'blŏk kơ inh thoi âu: Sư băt rơđah hloh tơdrong kiơ gô 'lơ̆ng ăn kơ inh. Gah inh, inh kăl kơ pơhrăm iŏk lui gơnang păng chu yom, mă ưh kơ pơgŏ Kră Yang pơm kiơ̆ kơ inh wă. Kơplah đŏk tơdrong hơmon Kră Yang khă găn kial hơbŭt lăm Luka 8, inh mơn 'bôh, inh thoi kơ lu bơngai pơhrăm păng Yang Yêsu. Kơplah Kră Yang jet lu sư, đon lui lu iĕm tơyơ, rŏ lăng lu sư tơchĕng Kơplah đak pŏh yă kial hơbŭt tih thoi âu, lơliơ Kră Yang mă hiôk hian đĕch? Lơliơ lu sư băt kơ Kră Yang oei pơwei tôm tơdrong, mă khan gah 'nguaih Kră Yang ưh kơ pơm? 'Nâu jơ̆ nơ̆r jet oei pơlong lăng lơ bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei hrei âu. Pơm liơ wă kơ lu bơ̆n oei pơwei đon lui kơplah mơn Kră Yang nhen thoi ưh kơ băt kơ tơdrong ôh sơngon bơ̆n, dah Sư băt, mă lei Sư oei thĕng hrĕh? Minh năr noh, kơplah oei pơma dơnuh hăm bơngai jang hơdai, duch noh pơma hăm inh thoi âu: Inh lui ngeh Kră Yang oei hơmet ăn minh 'nu bơngai klo ăn kơ buăl bơih, mă lei bơngai drŏ-nglo noh tam mă hơmet jơhngơ̆m wă tơƀơ̆p buăl ôh. Kơplah noh, inh ưh kơ đei băt Kră Yang hơmet ăn Eric, jơ̆ bơngai klo inh dang ei. Kră Yang ƀơ̆ hơmet 'nhŏng noh, wă kơ 'nhŏng noh jing bơngai drŏ-nglo lăm Kră Yang, păng băt kơ pơhrăm tơdrong krao iŏk đơ̆ng Kră Yang lăm chăl arih sư. Kră Yang băt kơ inh kăl kơ bơngai drŏ-nglo 'nâu. Kră Yang kư̆m băt kơ inh hăm 'nhŏng noh kăl kơ jơ năr wơ̆ lơ̆. Kră Yang chơ̆n hăm inh truh tơ tơdrong keh đang trŏ kơ thoi Kră Yang wă. Jơ 'nâu, kơplah lăng ming tơrŏng, inh mơn kơ đei ƀai pơhrăm iŏk tơdrong thĕng Kră Yang ling lang đei yua. Kơplah mă lu bơ̆n lăng ưh kơ ƀôh, Sư oei bơ̆ jang wă hơmet tôm tơdrong 'lơ̆ng hloh ăn kơ chăl arih lu bơ̆n. Kial hơbŭt sơnăm noh sơ̆ truh ưh kơ wă krăm tơmôch thŏng nan hăm lu bơngai pơhrăm păng Yang Yêsu ôh. Mă yua kơ đơ̆ng tơdrong truh noh tơgŭm lu sư mơn băt kơ Tơ'ngla oei hơdai lu sư tơ kơpal thŏng nan noh bu. Tơdah năr 'nâu, buăl oei lăm kial hơbŭt, lăm tơdrong chang gô, lăm tơdrong hiong răm, dah nơ̆r krao khan nhen thoi tam mă tơl tơwih, athei lui ngeh Kră Yang oei hơdai tơ kơpal thŏng nan chăl arih buăl. Kơlih kơ thoi noh, lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ gơnang kơ jơhngơ̆m, đon gơh gei bơ̆n kơdih wă pơm dôm lu tơdrong. Tơdrong lu bơ̆n kăl noh chĕp kơjăp nơ̆r hơtă păng lui ngeh kơ Kră Yang chông anhăk. Nơ̆r Kră Yang pơma khan: Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih, 'blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3, trong 5 truh trong 6. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ dôm tơdrong kon ngêl ngŭl kơ Ih oei hơdai kơplah tơƀơ̆p kial hơbŭt. Apinh tơgŭm kon lui gơnang lăm tơdrong mơsêh păng trŏ đơ̆ng Ih, mă khan đei tơƀơ̆p tơdrong arih thoi yơ, kon oei pơdơh lăm tơpang ti Ih pơwei lăng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dôm lu tơdrong kơnê̆ lăm tơdrong arih, adrol hloh lu bơ̆n kăl kơ pơhrăm băt apinh kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon. Thoi âu, apinh tơdrong tơchĕng Ih gô jing lăm chăl arih bơ̆n, athei apinh Sư tuh thim jơhngơ̆m pran ăn kơ buăl. Mă khan nơ̆r krao khan tam mă tơl tơwih, buăl oei tơpăt hăm Kră Yang, păng pơtrơp dơ̆ng pơjao tơdrong arih ăn kơ Sư. Kư̆m athei arih tơpăt hăm tơdrong jang lăm rim năr, lui ngeh Kră Yang oei yua buăl lăm tơdrong jang Sư. Yua kơ kơnhăm tơ tuch luch kơ tơdrong arih bơngai lui, noh jơ̆ 'Bok Kei-Dei lăp đon, na dôm lu tơdrong pŭn hiôk nai, mă khan lăm jơhngơ̆m 'mêm, dah mŭk tơmam, kư̆m jơ̆ tơmam ư-ang kơ Kră Yang. 'Nĕ ăn tơdrong noh tơhiong lê̆ đon lui dah tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng buăl hăm Kră Yang, na lui kơjăp kơ Kră Yang oei hơmet tôm tơdrong 'lơ̆ng hloh ăn kơ chăl arih buăl kiơ̆ kơ jơ năr Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.